Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzvròng laq tuq dá dèni lvmàng tìyø̄ taq rá tiqkvt shv̀rshú tiq gǿ bø̀nlv́m v́lrà we mvtú rì tiqdong dvtit tvlē nø dvshv̄nglv́m íe. Shóngshøng we vnvm chv̄ng maq shv̀rshú tiq gǿ bø̀nlv́m rvt v́lrà we mvtú rì pàzí zi we mvme v̄l yv́ng kèní vlún dv́ngte lv̀mpv̄ng ram taq dvtanshì we zìdvng rì vdè taq laqyà rì v́lràe. Tiq taq vjvng shvlá laqyà v́lràe. Vní taq mv́ngshv̀r we nøt rì v́lràe. Vshø̀m taq lv̀ngshò we nøt v́lràe. Vbì taq dvrá svng vpǿ nøtní cv́nràe. Pungwà taq nøt shvlá lv̀ngshò nøtní cv́nràe. Vchuq taq vzaqshì nøt v́lràe. Shvngøt taq kvmshì we nøt v́lràe. Vshvt taq oqà wáshashì we nøt v́lràe. Dvgø̀ taq vzv̀ng lap té wa yv́ng lúnràe. 10 taq vroqa nøt v́lràe. 11 taq dvshá kvmshì ràe. 12 taq nø tø̄nzá nøt v́lràe. 13 taq nø vdè nø vdè shaqkvmshì nøt v́lràe. 14 taq vsvng shvwaí vpǿò vsvng í ràe. 15 taq dak nøt vdá ràe. 16 taq nø gvcvt angshv́r vjø̀n lún ràe. 17 taq nø vdè nø vdè vháng vlúnlv́m rvt rvtø̄ vrv̀m dvzaqshì ràe. 18 taq nø nøt tǿng nøt v́lràe. 19 taq nø bv̀nlì rvt shaqkvmshì vsvng í ràe. 20 taq nø vdè taq v̄l lòng caqshøp rì shøp dá ngò we gv́r dá ngò we v́lràe. 21 taq nø móngdan nvng vsvng dvcì svng shóngshì ràe. Vrá nø 22 taq nø bv̀nlì svng vpǿsháò weí tvnúng dvzaqshì we v́lràe. Lv̀ngdøm 23 taq nø bv̀nlì svng ang rvtø̀í dv́ng høq dvzaqshì ràe. Yadø í we laqyà rì vdè taq v́lràe. Gv̀rshì ràe wa nø paqzí zi we v̄le. Wervt vpǿì we vnvm chv̄ng ma mvdv̀m kaq dvtanshì we zìdvng rì vzv̀m rì vdè taq v̄l kvt wa vzv̀ng lap taq vháng vlún nø jó lúnlv́m í longe. Shv̀ngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí gvray yv́ng kèní vháng vlún we mòngzv̀r we jéjú rì vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.